Te tātou rā'au, he to'o mai e tātou mai te aka 'e he ma'u, pē ira 'ā a roto i te tokerau, i tō'ona raupā he rū-rū. 'Ī tātou he oho, he rarama he oho, he kimi he oho i te huru ra'a mo to'o mai, mai ruŋa i te tapo-tapo 'e 'i ruŋa i te jamboa. ¿Mo aha te ŋā me'e nei? Mo tata i te tihota rake-rake mai roto i te toto. Ko oho 'ā tātou ko rara 'ā i te tapo-tapo, rauhuru atu te me'e nei o ruŋa i te motu nei, e tano nō 'ā mo haka ora haka 'ou mai i a tātou, mo haka 'āpī haka 'ou i te tātou roto. Kora 'iti nō rāua e hā-hā mai ena i a tātou, e tauromi mai ena, mo u'i e tātou hoki 'i roto i a tātou, i tātou e hāpa'o rō 'ā i a tātou i te roto. Ta'e tātou mo haka hupe-hupe, ka u'i, ka hāpa'o riva-riva te roto. Haka piri tātou ararua ŋā rā'au nei, mo u'i hoki pē hē e u'i kōrua 'i roto i a kōrua 'ā, e haka ma'itaki mai i te kōrua roto, te rā'au e hāpa'o, e 'a'amu, e u'i e kōrua mai 'i roto i te kōrua hua'ai, e tahi hua'ai mo māui-ui, he māui-ui tahi te motu nei, māui-ui tahi te henua, 'e te orara'a o te taŋata. E rua tumu, e rua rā'au, he henua te me'e haŋa mo hāpa'o. Pe mu'a ka oho ena, nā he ora-ora te taŋata, he 'iti he oho te māui-ui i a kōrua 'ā, 'i te kōrua rima. E te mau mahiŋo o te kāiŋa, 'aroha nui kōrua. Ko au nei, ko tō'oku hoa, mai te aro era o Te Runa-Runa māua i turu mai nei ki Ŋā Heva 'Iti, mo va'ai atu i te roŋo nehe-nehe nei, he rā'au mo te toto, mo te tihota, noho ai rō te hakari, 'ina kōrua ko rehu. Te rā'au nehe-nehe nei, ka tahi, tō'ona 'īŋoa jamboa, o rā te hua'ai o te jamboáceas. Pē nei e kī ena he pistacho, ka u'i rā. Te rā'au nei i ma'u mai, mai te aro era o Tahiti, o te korohu'a era e kī era ko Mateo Pont. He tu'u he oho mai, he 'oka 'i tō'ona kona hare era, he nui-nui atu te tumu ki roto te raŋi. He kau atu te karu, he oho te tupu atu, he to'o mai e te nu'u ta'e aŋi-aŋi, he hore-hore i te rā'au nehe-nehe nei, ka haka roŋo nō ho'i kōrua i te huru. Mo te tihota 'i roto te toto. Ko tū ŋā māui-ui ena o tātou i tari ena, e 11, mai Rapa Nui, ko raki-raki 'ā te mākini, o roto te hare era e kī era mo tata i te toto. He uŋa atu i te 'aroha nui-nui ki tō'oku hua'ai, ki rā ŋā nu'u era e ma'u era ki rā kona. 'E ko ma'u ko ho'a ki a Tire, pē hiva 'ā rāua ana riva-riva, 'e mo hoki haka 'ou mai o rāua mo mate 'i te rāua henua. Ka rua, rā'au nei he tapo-tapo, tapo-tapo riki-riki tuai era o Rapa Nui, o te kona hare era o Pāpā Ra'i. Ko tū aŋa 'ā te aŋa o te ŋā rā'au nei ararua. He unu i te raupā, he unu i te kiri, he kai i rā ŋā me'e ararua. Ana haŋa kōrua, 'ī a au he 'āvahi atu, mo aŋi-aŋi kōrua pē hē tō'ona huru. 'Ai, ko 'āvahi 'ā. ¿Pē hē ana aŋa? Me'e ta'e roa, to'o mai kōrua ki tunu, rō te pani vai, haka topa-topa. Tahi mahana mo te tapo-tapo, e tahi mahana mo te jamboa, e tahi mahana ka 'ī, ka 'ī te rā'au nei mo te me'e nei. Me'e 'ī a au he ma'u atu 'i 'aŋarinā, ko te rā'au nō nei. Tunu he oti, he haka take'o, mo unu mau 'ā kōrua pa he vai paurō te mahana 'i te pō 'ā, ayuna, 'ina ko kai. Unu nō hai rā me'e 'i te pō era 'ā, 'i te ahi-ahi, te hora kai, kona ena kōrua e haŋa ena. Me'e haŋa, 'ina ko haka hupe-hupe. 'O ira tā'aku kī. Te me'e ta'ato'a nei a au e kī atu ena, 'ina kōrua ko 'āmui mai te me'e kē o tētahi kona. Ka rori kōrua, ka u'i, ka rarama nei roto te māhuta henua. Te kai ta'ato'a te me'e riva-riva mo te kōrua hakari, mo te kōrua mata, mo te kōrua tariŋa, mo te kōrua toto, mo te kōrua 'ate, mo te kōrua māpē, mo te kōrua kōkoma, mo te kōrua ŋuruhā. Ko ia te me'e kōrua ka hono mai i te mana'u. 'Ī au he oho ki te pani vai haka eke era e au mo ma'u mai mo kora. Hai panio ma'itaki, panio tuai era o te ŋā poki e aŋa era. Ma'u mai mo unu. Ana haŋa kōrua, 'i a kōrua 'ā, haka take'o, vera nō 'ā, mo te me'e haŋa he unu. 'Ina ko rehu, karu nei o te me'e nei, e ma'u e 'oka. Pē hiva 'ā mai haho Haŋa Roa. 'I ruŋa i te tētahi henua ena, o te tētahi hua'ai ena, e ai ena te henua ko tetu, ko tetu, ko tetu, ka ma'u ka 'oka. Tumu nui-nui, 'ina ko 'oka 'i muri i te hare. Me'e haŋa he rava'a mai i te me'e riva-riva nei mo tātou e noho nei. Te aŋa ta'ato'a nei, nei roto i te kōrua rima, 'i roto i te kōrua mana'u nehe-nehe ena, 'ina ko haka veve. E tahi 'aroha, e tahi hoŋi nui-nui kōrua, ka hoki ki te aka, he oti mau 'ā tā'aku vānaŋa mo kī atu ki a kōrua ta'ato'a. 'Ī au he oho 'i te hora nei ki roto i te pani, ma'u mai i te vai era ki te kona nei 'ā, mo ha'ati'a mai o kōrua, mo huri atu, mo haka take'a atu pē hē tō'ona huru, mo te vai era mo tātou mo unu. Tāpati ena he o'o atu ki te rā'au mo te māhatu. Ko 'ō'otu 'ā, 'ī au he haka rē i te pu'a, 'ī kōrua he u'i mai, 'ī au he to'o atu i te pani, ma'u atu, mo huri atu, mo haka take'a atu kōrua pē hē te nehe-nehe o te vai nei. 'Ai te vai nei 'ai, ko u'i mai rā kōrua pē hē tō'ona huru. Me'e au e kora nei i te me'e nei mo noho 'i ruŋa 'ā te hau-hau, pē ira 'ā e ai rō 'ā te mōrī o te raupā ta'ato'a e noho ena, e ai rō 'ā te mōrī o ruŋa i te raupā. 'E ŋā me'e era me'e ta'e au. 'O ira e aŋa era hai pāhi'i. Pāhi'i era, mo to'o, mo haka noho pa'i rā me'e. 'E, ia, 'ai ko oti 'ā te tātou vai 'ai, 'ī au he huri, mo take'a mai pa'i e kōrua 'ai. Nehe-nehe ō'ona. Ia, ko te raupā era o te pistacho. Ko te raupā era, e kī era, o te pistacho, jamboa, ko te me'e nei 'ā, 'ina kōrua ko rehu, 'o kī rō kōrua, no, te me'e era he aceituna. Ta'e he aceituna, e kuā ŋā hoa. Pistacho, 'o jamboa. Kimi nō kōrua a ruŋa i te Google, he aŋi-aŋi e kōrua. Me'e ta'ato'a nei au i to'o mai ai, mai te korohu'a era e kī era Mateo Pont. A rua tō'oku nua era, tā'ana vi'e pa'i ma'u mai ai, te rahi o te rāua matahiti noho ai Tahiti, ma'u mai i te 'ono nei. 'E māmā, mo rehu atu 'ai i te 'īŋoa, me'e he matu'a pa'i ō'oku tako'a, e ko tano pa'i mo haka rehu i a ia, hokorua rāua i oho ai, i noho ai, ma'u mai ai i te rā'au nei. Tā'ana ŋā poki, pē hiva 'ā, ki a rāua te 'aroha 'e te māuru-uru 'o te ha'ati'a mai, haka e'a atu o koro tokerau i te 'aroha nei ki a rāua. Māmā 'Ororaŋi, e haka topa te mana'u, e rori, e u'i, nā e noho nō 'ā 'i muri i a tātou. 'Ai te vai era 'ai, ko oti 'ā, ko haka unu 'ā. E aha ko ri ho'o mai ai i te tē, i te kafē, i te me'e nei, i te me'e era, i te me'e era. 'Ai, ko oti 'ā te kōrua vai 'ai. 'Ina ko unu hai tihota, e unu nō hai me'e nei 'ā, 'ina ko huri, ko pau te kōrua me'e, 'ai, ko oti 'ā. He unu mo haka topa atu pa'i o tū ŋā tihota tea-tea ena e kōrua e ha'i ena ki roto i te kōrua hakari. He oti mau 'ā tā'aku kī, he māuru-uru atu i a kōrua, 'e ki tō'oku hoa, a Hani Kakore, e hono mai nei i te aŋa nei, 'e ki te mau ra'a o te taŋata o ruŋa i te motu nei. Ka hoki ki te aka, mo piri o tātou 'i te tētahi mahana. 'Au mai 'ā, ko ero 'ā, ko hou 'ā te ahi, ki te pani ko haka vera 'ā, ko tunu 'ā.